సమ్దిర్కున్ జై సేవ. నేండు మావ గోండ్వానాత చరిత్ర బతల్ ఆందు, గోండ్వానా ఇన్వలు బోర్ పరిపాలన కీతెర్ ఇన్వలు, తాన చరిత్ర బతల్ ఇన్వలు నేండ్ మీ మునె ఇర్సెర్ మంతోన్. ఇదు ది హిస్టరీ ఆఫ్ ఇంగ్లాండ్ ఇన్వలు పుస్తకం నగా, ది హిస్టరీ ఆఫ్ ఇంగ్లాండ్ ఇన్వల్ పుస్తకం నగా మావ గోండ్వానా చరిత్ర గిరె లిహి కీసి మంతా. తె ఇత్తెకె ఇదు నన్ వెహ్వలు చరిత్ర ఆయో, ఇంగ్లాండ్నోరు ది హిస్టరీ ఆఫ్ ఇంగ్లాండ్ ఇన్వల్ పుస్తకం నగా ఓరు లిహి కీత చరిత్ర. ఇత్తెకె మరటు లబడ్ గోస్టింగ్ సెల్పతె కల్పిత గోస్టింగ్ ఇత్తెకె మిసడి కీసి లాండి లబడ్ వడ్కొలి గోస్టింగ్ ఆయో. నేండు దుస్రోర్ లార్డ్ మెకాలే మావ గోండ్వానా చరిత్ర గురించి లిహి కీతోర్. ఇత్తెకె మరటు మా గోండ్వానాత్ గురించి దుస్రోర్‌కి టావ మంతా. మతి మాక్ టావ సిలె. మా గోండ్వానా చరిత్రతగా మా గోండ్ రాజలీర్ పరిపాలన కీతెర్ ఇంజెర్ గిరె మాక్ టావ సిలె. మతి దుస్రోర్ లిహి కీతెర్. మావ గోండ్వానా రాజ్యాల్కు కొన్ని వందల, 1400 సంవత్సరాలు బహన్ పరిపాలన కీతెర్ ఇంజెరె, అసల్ వీరా రహస్యం బతల్ ఇంజెరె లార్డ్ మెకాలే ఓరు తన్వ పుస్తకం నగా లిహి కీతోరు. ఇత్తెకె గోండ్వానా రాజ్యాల్క్ నగా పరిపాలన కీతోరు గోండ్ రాజుల్ గిరె ప్రజాస్వామ్యబద్ధంగా స్టార్టింగ్ నల్ తె లాస్ట్ యెవ్నలు ఇంకె బహన్ ప్రజాస్వామ్యం మరట్ ఇంతటో, గోండ్వానా రాజ్యాల్క్ మన్నెకెనె ప్రజాస్వామ్యబద్ధంగా అస్కె ఊరు పరిపాలన బహన్ కీతెర్ ఇంజెరె, ఇత్తెకె ఇచ్చొం సాల్కు పరిపాలన తాకుస్తెర్ ఇత్తెకె అసలు వీరా సీక్రెట్ బతల్ ఇంజెరె ఓరు లార్డ్ మెకాలే ది హిస్టరీ ఆఫ్ ఇంగ్లాండ్ నగా లిహి కీతోర్. ఇత్తెకె మరటు బచ్చలె ప్రజాస్వామ్యబద్ధంగా మనంతటి ఇన్వలు ఊర్కున్ అర్థం ఆతా, మతి మా భారతదేశం నగా మన్వలీరు బోరైతే మంతెరో, ప్రస్తుతం పరిపాలన కీవలీర్కును, ఊర్కున్ అర్థం ఆచలే. నేటి వేరి గిరె గోండ్వానా ప్రాంతం నగా మన్వలీరు ప్రజల్కు ప్రజాస్వామ్యబద్ధంగా ఇతరుల్క్నా, దుస్రురా ఆలోచనల్కును, విలువల్కును, సంస్కృతితును, భాషతును గౌరవం సీంతెర్. తె ఆనే ఇత్తెకె ఇదు మావ గోండ్వానాతగా ఆర్యులు వాయవ మొదలు ఇదు గోండ్వానా దేశం నగా ఇదు డగుర్ సంస్కృతి. బదు ద్రావిడ సంస్కృతి, నదుల్కు ఇత్తెకె గోదావరి, పేన్‌గంగా, హీను వెల్లె వెల్లె డగుకు నదుల్కు మంతా. అవ్ నదుల్కును పక్కత్కె వెల్లె డగుర్ సంస్కృతి ఇదు తాక్సెర్ మత్తా ఇంజెరె. ద్రావిడ సంస్కృతి ఇత్తె గిరె అగా ద్రావిడ్క్ నగా గిరె బోర్ ఇత్తెకె గోండియన్ ద్రావిడుల్ ఇన్వలీర్ బోరైతే మంతోరు, ఊరు వెల్లె ప్రధానమైన వారు ఇంజెరె లిహి కీతోర్. ఇత్తెకె మరటు తేను వెల్లె లోతుగా సొన్వల్ అవసరం మంతా. ద్రావిడుల్కు ఇత్తెకె ఇంకె తమిళ్, తెలుగు, కన్నడ, మలయాళం ఇదు ఏరియాతోర్ సమ్దిర్కును బతల్ ఇంతెర్ ఇత్తెకె ద్రావిడ్క్ ఇంతెర్. ద్రావిడతగా గిరె గోండులు ప్రధానమైన ద్రావిడులు. ఊరు ఆర్యుల్కు బస్కైతే ఇదు మావ దేశం నగా వాతెరో, వాత్ పజా బతల్ ఆత ఇత్తెకె ఇదు గోండ్వానా రాజ్యాల్కు మొత్తము సొడితంగ్ ఇంజెరె లార్డ్ మెకాలే తన ది హిస్టరీ ఆఫ్ ఇంగ్లాండ్ పుస్తకం లిహి కీతోర్. అస్కె మావ సంస్కృతి వెల్లె చొకోట్ మత్తా. ఇంకె బ్రిటిష్ వాత్ పజా గిరె, స్వతంత్రం వాత్ పజా, ఇంకె తెలంగాణ రాష్ట్రం ఆత్ పజా మావ సంస్కృతి అని పరిపాలన సొడితా, సమ్ది సొడితా. మీవ కడక్ మునె దిస్సెర్ మంతా. ఆనే రస్సెల్ అని హీరాలాల్ ఇన్వల్ గిరె వరొ రచయిత బతల్ ఇంతెర్ ఇత్తెకె గోండుల్కు ద్రావిడ కుటుంబము నగా ప్రధాన తెగ ఇంజెరె ఇంతోరు. ఆనే గోండులు భారతదేశంలో ఒక పెద్ద గిరిజన తెగ. భారతదేశం నగనే గోండుల్కు వెల్లె, మా జనాభా వెల్లె మంతా, అని సాత్పుర శ్రేణి నుండి గోదావరి వరకు స్థానిక తెగలు నివసించే భూమిని గోండ్వానా అంటారని ఇంజరే ఓరు లిహితోర్. రస్సెల్ అని హీరాలాల్ బతలు ఇంతెర్ ఇత్తేకే గోండ్వానా ఇత్తేకే నన్ బదో కలిపిసి వడ్కవల్ ఆయో, పుస్తకం నగ మత్తగా చరిత్రతును వెహ్చెర్ మంతం. కాబట్టి రస్సెల్ అని హీరాలాల్ బతలు ఇంజెరే మంతెర్ ఇత్తేకే సాత్పుర పర్వతం నల్తే గోదావరి పర్వతం, ఇంకే గోదావరితలు ఇంకే బగా మహారాష్ట్రతలు ఇదు మావ మొత్తానికి గోండ్వానా ప్రాంతం నగ మంత. తేన్ ఇంకే బతల్ కీతెర్ ఇత్తేకే మహారాష్ట్ర, తెలంగాణ, మధ్యప్రదేశ్, ఛత్తీస్‌గఢ్ కీతెర్. బతి ఇది మొత్తం గోండ్వానా ప్రాంతం నగ గోదావరి ఇది ఏరియాతును ఇంకే గోదావరి బద్ అయితే మంతో తాన సిర్ముట్ మావ ప్రాంతాల్కు అంత. ఇత్తేకే మావురు గోదావరి కరుం బారి మత్తెర్ ఇత్తేకే మరట్ పిస్వలే వ్యవసాయం పొరొ, కేతిత్ పొరొ. కాబట్టి ఏర్ పహజలే. అది ఏర్ తందకే మరటు పిసంతటు, కేతి కీత పిసంతటు, పిస్సెర్ మత్తటు. నేండు బతల్ కీతెర్ ఇత్తేకే ఇది గోదావరి ప్రాంతం నగ మహారాష్ట్రతల్ తే నేండు తెలంగాణ, ఆంధ్రప్రదేశ్‌నకి సొంజేర్ మంత ఏర్. బతి నేండు గోండ్వానా ప్రాంతం నగ మనవలిర్ బోరైతే ప్రజల్కు మంతెరో ఊర్కును కేతి కియన్ లాసి మూందు రెండు పంట పండుసియన్ లాసి ఏర్ సీసెర్ సిలోర్. నేండు పోలవరం ప్రాజెక్ట్ గిరి గోదావరి నది, కృష్ణా నది, ఇవి సమ్ది తాను ఇంకే కాళేశ్వరం ఆయి డగు డగు ప్రాజెక్టుకు గోదావరి నదితగన కీతెర్. బతి మహగటలే సొంజే మంత ఇది గోదావరి నది. బతి మాకు ఏర్ మాత్రం సీసెర్ సిలోర్. ఆనే గోండుల గురించి రెండు విధానాల్కు వెహవచ్చు ఇంజరే ఓరు బతలింతోరు ఇత్తేకే నర్మదా తీర ప్రాంతంలో నివసించారని. ఫస్ట్ బగ వీరు మత్తెర్ ఇతే గోండుల్కు నర్మదా నది, నర్మదా ఇత్తేకే సేలాడ్ ఇవిర్ అంటే తాదల్ అని సేలాడ్ వీరు ఇవిర కలి ఇంజరే బదైతే ఇంతెరో, సేలాడ్ ఇవిర కలి బదైతే ఇంతెరో అదు నర్మదా నదితగ బచ్చలె యుగాల్కనగ ఇదు కలి బతలాత ఇత్తేకే సొడివల్ వాయివల్ ఇంతె కలి డుబె మాయివల్ వాయివల్ కీనెకె ఇదిన్ కిడ నర్మదా నదితగ బతలాత, కలి డుబె మాత్ పజ మల్ల మాయ్నాల్ అని వీర్ ఆనంది రావెన్ పెరియార్ అని ఊరు ఇదు పిస్త్ పజ బతలాత ఇత్తేకే మావ సంతానము సేలాడ్ తక పిస్త్ పజ ఊర సంతానమికె మావ ఇదు బడె మాత ఇత్తె నర్మదా నది, అదు ఇంకె అదు నదితలు మావ బతలిత్తేకే అగటలు మావ సురు ఆత. తాన్క్ మొదటల్కె మంత, బతి ఇదు కలి డుబె మాత పజ మల్ల బతలాత ఇత్తేకే మల్ల మావ జనాభా ఇన్వలు పెర్త. ఆనె, రెండవది బతలిత్తేకే గోండుల్కు నర్మదా ప్రాంతంలో దక్షిణం నుండి వచ్చి ఉంటారని. ఈ రెండు అభిప్రాయాలను పరిశీలిస్తే నర్మదా ప్రాంతంలో గోండుల నివాసం యొక్క ప్రాచీనత కూడా కాదనలేదని చెప్పవచ్చు. భౌగోళికంగా గోండుల నివాసాన్ని ఈశాన్య భారతదేశం, మధ్య భారతదేశం మరియు దక్షిణ భారతదేశంగా వర్గీకరించవచ్చు. ఇత్తేకే నేండు గోండ్వానా ఇత్తేకే అస్సాం సొత్తే గిరి, ఈశాన్య భారతం నగ సొత్తే గిరే మావ గోండ్వానా రాజ్యాల్కు మంతా. మమ్మట్ అస్సాం సొత్తం, అస్సాం నగిరే మావ గోండ్వానా రాజ్యాల్కు మంతా. నేడు మహారాష్ట్ర, గుజరాత్, ఆంధ్రప్రదేశ్, పంజాబ్, మధ్యప్రదేశ్, రాజస్థాన్, ఉత్తరప్రదేశ్, ఒరిస్సా, జార్ఖండ్, బీహార్, అస్సాం, కేరళ, హిమాచల్ ప్రదేశ్, మణిపూర్, నాగాలాండ్, త్రిపుర, పశ్చిమ బెంగాల్, మద్రాస్, మైసూర్ మొదలైన రాష్ట్రాలలో వారి జనాభా గణనీయంగా ఉంది. ఇత్తేకే జనాభా మనవల్ ఆయో, మావురు అగ పరిపాలన కీతెర్. ఇంకే బవైతే రాష్ట్రాల్కు వెహ్తనో అగ మావురు రాజుల్కు పరిపాలన కీతెర్. వీరు ఆర్యుల్కు వాత పజ బతల్ కీతెర్ ఇత్తే మావ రాజ్యాల్కున్ పొర్రొ, రాజుల్కున్ పొర్రొ దాడి కీత్ పజ వీరు ఆర్యుల్కు మావ రాజ్యం బవైతే మంతంగో రాజ్యాల్కు అవేక్నగ వాసి నేండు పరిపాలన కీసెర్ మంతెర్. ముఖ్యమంత్రి, ప్రధానమంత్రిర్ ఆసి, ఎమ్మెల్యేలు, ఎంపీర్ ఆసి, ఇది విధంగా పరిపాలన కీసెర్ మంతెర్ నేండు. ఇండైరెక్ట్‌గా ఓట్ సిస్టమ్ తచ్చి మాకును ఊరు కనుమరుగు కీతెర్. నేండు ఇదు చరిత్ర నన్ వెహ్చెర్ సలోన్, ఇదు పుస్తక రూపంనే మంత. అని పుస్తక రూపంనే గిరి మంత తేన్ కంపల్సరీ మరటు మమ్ముటు గోండ్వానా రాష్ట్రం బారి పహలే ఇంజే మంతం ఇత్తేకే ఆల్రెడీ మావ గోండ్వానా రాజ్యాల్కు పరిపాలన కీతెర్ కాబట్టి మొమోటు అదే రాజ్యం పహజలే. నేండు గోండ్వానా రాష్ట్రం ఇత్తేకే భారతదేశం నగ ఇంకే వెహ్తంగా రాష్ట్రాల్కు నగ గోండ్వానా రాజుల్కు పరిపాలన కీతెర్, అదికి ప్రజాస్వామ్యబద్ధంగా. వీర్ దాతు నేండు బచ్చలే దాడులు జరిగిసే మంత గోండ్వానా ప్రాంతం నగ ఇన్వల్ మిమెట్ కడక్ మున్నే సూడ్సెర్ మంతిర్. బతి నేండు ఇచ్చోవల రాష్ట్రాల్కు బవ్ బవ్ ఆంధ్రప్రదేశ్, మహారాష్ట్ర, గుజరాత్, ఆంధ్రప్రదేశ్, పంజాబ్, మధ్యప్రదేశ్, రాజస్థాన్, ఉత్తరప్రదేశ్, ఒరిస్సా, జార్ఖండ్, బీహార్, అస్సాం, కేరళ, హిమాచల్ ప్రదేశ్, మణిపూర్, నాగాలాండ్, త్రిపుర, పశ్చిమ బెంగాల్, మద్రాస్, మైసూర్. ఇవి రాష్ట్రాల్క్ నగరే గోండ్వానా పరిపాలన ఈ మత్త. నేండు ప్రతి రాష్ట్రం నగా భాష ప్రతిపాదికన రాష్ట్రాల్క్ ఏర్పాటు కిత్తెర్ బతి, కనీసం ఇచ్చోం రాష్ట్రాల్క్ ఏర్పాటు కిత్తెర్ బతి గోండి భాషత లాసి ఉంది రాష్ట్రం గిరే నేటు వేరి గిరే బద్దే పార్టీ ఆయి బోరే నేటు వేరి గిరే బోరైతే ప్రధానమంత్రులు ఆయవచ్చు, ముఖ్యమంత్రులు ఆయవచ్చు. గోండి భాషత గురించి, గోండ్వానా రాజ్యాల గురించి, గోండ్వానా పరిపాలన గురించి నేండు వేరి గిరే ఉంది ముక్క గిరే, ఉంది అక్షరం గిరే, ఉంది పదం గిరే వడకసేర్ సెల్లురు. బారి వడకసే సెల్లురు? నేండు ఊరు వడకతెకే బతల్ ఆసేర్ మంత? వీరు సమదిర్ బోరైతే పరిపాలన కీసేర్ మంతెరు, ఊరు ఆర్యుల్కు ఆందిర్. కాబట్టి మావ చరిత్రతున్, మావ రాజ్యాల్కున్, మా భాషతున్, మా సంస్కృతితున్ పొర్రొ నేటి వేరి గిరే వడకసే సెల్లురు. ప్రజాస్వామ్యబద్ధం ఇంతెర్, సమానత్వం ఇంతెర్, మంజి బేక సొత్త సమానత్వం? నేండు గోండ్వానా రాజ్యాల్క్ నగ మనవల్లి సమానత్వం సెల్లే బతాల్? భాషత్ సమానత్వం సెల్లే, సంస్కృతితున్ సమానత్వం సెల్లే. నేండు ఇచ్చోం రాష్ట్రాల్క్ ఏర్పడతాం బతి, గోండ్వానా రాజ్యాల్కే కడ్కున్ దిస్సేర్ సెల్లే మీరు. నేండు పరిపాలన కీసేర్ మంతెర్ ప్రధానమంత్రుల్కు. అంటే స్వతంత్రం వాత తలతే నేటి వేరి గిరే గోండ్వానా భాష దిస్సేర్ సెల్లే, గోండి భాష దిస్సేర్ సెల్లే వీర్కున్. గోండి భాషత్ పొర్రొ వడకసేర్ సెల్లురు. ఇత్తెకే బెచ్చలే స్వార్థం కీసేర్ మంతెరు. మరట్ బేహే ఓటు వాట్సేర్ మంతట్, నేండు 70-60 సాల్కు వాట్సేర్ మంతట్, ఊర్కునే ఓటు వాట్సేర్ మంతెర్ బతి కనీసం మావ చరిత్రతున్ వడకసేర్ సెల్లురు, భాషతున్ వడకసేర్ సెల్లురు, సంస్కృతితున్ వడకసేర్ సెల్లురు, మావ అభివృద్ధితున్ వడకసేర్ సెల్లురు. బోరు అశోక, బోరు దుసరు దుసరు రాజుల్కు బేరే పరిపాలన కీతెర్ బేరే. సువర్ణ పరిపాలన బేరే, బతల్త పరిపాలన అయితే. తాన్తెర్ మొదలు మావాలు పరిపాలన కీతెర్ కి. అవకున్ గురించి బారి వడకసే సెల్లురు? ఆనే ఇచ్చోర్ వలే ఇంకే మద్రాస్ నగ తమిళ్ మంత, మైసూర్ తా కర్ణాటక మంత, అగ్గ గిర్ గోండ్స్ మంతెర్, ఇగ్గ గిర్ గోండ్స్ మంతెర్. ఆంధ్రప్రదేశ్ నా గోండ్స్ మంతెర్, తెలంగాణ తా గోండ్స్ మంతెర్, మధ్యప్రదేశ్ నా గోండ్స్ మంతెర్, మహారాష్ట్ర తా గోండ్స్ మంతెర్, పశ్చిమ బెంగాల్ తా గోండ్స్ మంతెర్, నాగాలాండ్, ఒరిస్సా, ఛత్తీస్గఢ్, హరేక్ రాష్ట్రం నా గోండ్స్ మంతెర్. నేండు గోండ్వానా పరిపాలన కీతుర్ రాజుల్కును వారసుల్కు మంతెర్. నేండు ఇది చరిత్ర, ఇత్తెకే ఇది చరిత్ర ఆయే తప్. ఈ చరిత్రతున్ బారి వడకసే సెల్లురు? ఇత్తెకే మా పొర్రొ వివక్ష, మా పొర్రొ చిన్న చూపు సూడ్సేర్ మంతెర్. మా చరిత్రత్ పొర్రొ, మా గోండ్వానా రాజ్యాల్కున్ పొర్రొ. మా హగటల్ వనరుల్కు, గోదావరి నది తా ఏరు వోంతెర్, సింగరేణి గనుల్కు మంత, ఆవికన ఏరు వోంతెర్, ఇగట సిమెంట్ వోంతెర్, సమది వోంతెర్ బతి మా ప్రాంతమున్ పొర్రొ వెల్లే వివక్ష కీసేర్ మంతెర్. నేండు స్వతంత్రం వాత తలతే నేండు సమది పరిపాలన బోర్ గిర్ మని, బద్దెగే పార్టీ మని, నేట్కు వేరి మావ ప్రాంతమున్ పొర్రొ బోరే వడకసేర్ సెల్లురు. ప్రజాస్వామ్యబద్ధంగా ఇంతెర్ బతి ప్రజాస్వామ్యం నగా మా ప్రాంతమున్ పొర్రొ, మా వనరుల్కున్ పొర్రొ మాకు హక్కు మందన బతి దుసురుర్ వాసి ఉద్యోగాల్క్ కీసేర్ మంతెర్ ఇగ మా గోండ్వానా ప్రాంతం నగా. ఏరు వోసేర్ మంతెర్, వనరుల్కు వోసేర్ మంతెర్ బతి నేండు మరటు మావ ప్రాంతమున్ గురించి మరటు వడకసే సెల్వట్. అహనే గోండులు సింధు నది పరివాహక ప్రాంతంలో నివసించారని కూడా చాలా ఆధారాలు ఉన్నాయి. ఇత్తెకే గోండులు సింధు నాగరికత బద్దైతే ఇంతటో, సింధు నది బద్దైతే ఇంతటో, సింధు హరప్ప నాగరికత అదు నది ప్రాంతం నగరే ఇత్తిన్కే నర్మదా నది, గోదావరి పరివాహక ప్రాంతం తే ఇదు నేటాందు. బతి సింధు హరప్ప నాగరికత తే తాంతెర్ మొదలు, బదు క్రీస్తు పుట్వ మొదలు అగ్గ గిరే మావురు గోండుల్కు మత్తెర్ ఇంజరే చరిత్రక ఆధారాల్కు మంత. నేండు వీరు బోరైతే పరిపాలన కీసేర్ మంతెర్, ఊర్కు బతల్ ఆధారం మంత? గోండ్వానా చరిత్రతగా ఇంకే మాకును ముఖ్యమంత్రులుగా, ప్రధానమంత్రులుగా, ఎమ్మెల్యే, ఎంపీలుగా పరిపాలన కీసేర్ మంతెర్, వీర్కు బతల్ ఆధారం మంత వేట్. ఇవి రాష్ట్రాల్క్ నగా వీర బగన్ రాజ్య కోటల్క్ మంత బతల్? వీరు బచోం సాల్క్ పరిపాలన కీతెర్? అని వీర్కు బతల్ సంస్కృతి మంత, వీర్కు బతల్ ధర్మం మంత, వీర్కు బతయి ఆధారం మంతకి? బతయి ఆధారం సలే బత్తి నేండు మా పొర్రొ ప్రజాస్వామ్యం ఇంజరే ఓట్కన టైమ్ న వాంతెర్. అని ఓట్ న టైమ్ వాంతెర్, ఓట్ వాటట్ ఇంతెర్, కొత్తాం సీంతెర్, బతి నేండు మీవ ప్రాంతం నగా ఉండన్ లాసి ఏర్ సీంతోం, సెల్తే మీవ భూమిన్కి ఏర్ సీంతోం, సెల్తే మీవ భాషతును రాజ్యాంగం నా చేర్చి సీంతోం, మీవ సంస్కృతితును రాజ్యాంగం నా చేర్చి సీంతోం. ఇవ్ బేసిక్ నీడ్స్, ఫండమెంటల్స్. ఇదు ప్రాథమిక హక్కు రాజ్యాంగం నా లిహికితెర్. బదల్ ఇత్తెకే రోడు, రవాణా, భాష, సంస్కృతి, కమ్యూనికేషన్, ఇవ్ సమది మరటు ట్యాక్స్ దొస్సే మంతట్, ప్రజాస్వామ్యం నగా ట్యాక్స్ దొస్సే మంతట్ కాబట్టి కంపల్సరీ మాకు సీయన. ఇదు ప్రభుత్వం నా బాధ్యత ఆంద్. నేటి వేరి గిరె 60-70 సాల్కు ఆతె తెరె, నేండు స్వతంత్రం వాతె తెరె, నేండు మాకు వావుకు నా ఎక్సలే. నేండు పోలవరం ప్రాజెక్ట్ బదల్ కీతెరు? మావ ఏరియాతగ, గోండ్వాన ప్రాంతం నా ఏరియాతగ కొన్ని వేల మంది, కొన్ని వేల ఎకరాల్కున్ పంట నాశనం కీసి, ఊర భూమి సొడుసిసి నేండు అగ్గ పోలవరం ప్రాజెక్ట్ దొస్చె మంతెరు ఇత్తె ఇదు గోండ్వాన ప్రాంతం నగ వివక్ష తోస్చెర్ మంతెర్. నేండు సమానం ఇంతెర్, మంజె గోండ్వాన ప్రాంతం నగ పోలవరం దాతన ప్రాజెక్ట్ బారి దొస్చె సెలురు? సమ్దిర్ సమానం ఇంతెరు, సమ్దిరు, సమ్ది మతాల్కు, సమ్ది ధర్మాల్కు, సమ్ది భాషల్కు, సమ్ది ప్రజల్కు సమానం ఇంతెరు వెండె. సబ్‌కే సాథ్ సబ్‌కే వికాస్ ఇత్తె బగ? సబ్‌కే సాథ్ ఇత్తెకె అక్కె ఆంధ్రతగ ఇంక తెలంగాణతగ కొన్ని ప్రాజెక్ట్ కీసెర్ మంతెర్, అవే ప్రాజెక్ట్‌కి బారి కీసెర్ సెలురు? నేండు యూనివర్సిటీ, బగ బగ యూనివర్సిటీ కీసెర్ మంతెర్, మంజె గోండ్వాన ప్రాంతం నా బారి యూనివర్సిటీ కీసెర్ సెలురు? సబ్‌కే సాథ్ సబ్‌కా వికాస్, సబ్‌కా వికాస్ బగ ఆసెర్ మంత? ఖాళీ గోష్టి వడ్క్‌సె మంతెర్ నినాదం. మాకు నినాదం కీసెర్ మంతెర్. ప్రజాస్వామ్యబద్ధంగ ఇంతెర్. ప్రజాస్వామ్యం నగ సమ్ది ప్రజల్కున్ సమానంగ సూడనకె మంజె ప్రాజెక్ట్ దొహన, విద్యా సంస్థలు, యూనివర్సిటీ ఏర్పాటు కియన, సమ్ది కియన, బతి నేండు బగ కీసెర్ మంతెరు? ఇదు వివక్ష ఆయో? మరటు గిరె అర్థం కీసె సెల్వటికి. మరటు, మాకున్ వెల్లె చొకోట్ సూడ్‌సెర్ మంతెర్, బగ సూడ్‌సెర్ మంతెర్ నేండు? మావ గోదావరి ప్రాంతం, సింధు, ఇన్‌కె ఆధారం సహా వెహ్‌సెర్ మంత. సింధు నాగరికతతగ గిరె, అక్క గిరె నివాసం కీతెర్ ఇంజె ఆధార్కు మంత ఇంజె వెహ్‌సెర్ మంతె. నేండు ఆనే సింధు లోయ నాగరికత మొదట గోండుల సంస్కృతి అని కొంతమంది పండితులు కూడా అన్నారు. ఇత్తెకె సింధు లోయతగ బోరైతే గోండుల్కు మత్తెరు, అది గోండుల్కు నా సంస్కృతియే మొదటి సంస్కృతి ఇంజొరే వెహ్చెర్ మంతెరు. నేండు ఆర్యుల్కు వాత పజా మొమ్మటు ఆర్య సంస్కృతి, విశ్వ సంస్కృతి ఇంజొరే బోరైతే వెహ్చెర్ మంతెరో, తాన్ తెరు మొదలు మావ సింధు లోయతగ గోండుల్ పరిపాలన కీతెరు, గోండ్వాన సంస్కృతి మత్త. అదే సంస్కృతి తవ్వకాల్క్‌నగ నేండు బహరి అర్త. నేండు అవ్వాల్ పేన్క్‌నగ బతల్ కోడంగ్ ఇర్సే మంతట్ మరట్, కోడంగు, అదు సింధు హరప్ప నాగరికతతగ కోడంగ్ తవ్వకాల్క్ బహరి అర్త. మరో పాండి కుపార్ లింగున ముద్ర బహరి అర్త. కోడంగు, డువలికు, ఎర్మింగు, కాసంగు ఇవు సమ్ది బహరి అర్త. నేండు వీరు ఆర్యుల్క్ ఆయి, సెల్తే ముస్లిమ్స్ ఆయి, బౌద్ధ ఆయి, జైన్ ఆయి, క్రిస్టియన్ ఆయి, ఇవు మతాల్క్‌నగ ఇవు సింబల్కు సెల్లే. ఊరు బగాన్ పూజ కీసెర్ మంతెరే కోడంగ్ ఇర్సి? తే నేండు ఇవి సింబల్కు బహరి అర్త కాబట్టి ఇదు సింధు హరప్ప నాగరికతత మొదటి సంస్కృతి ఇంజొరే చారిత్రక ఆధారాల్కు వెహ్చె మంత. ఆనే వారి సంస్కృతి మరియు వారి చరిత్ర సందర్భాన్ని అధ్యయనం చేసే చాలామంది పండితుల అభిప్రాయం. ఇత్తకే ఇదు వెహ్వల్ గోష్టి నన్ వెహ్వల్ ఆయో, ఉండే బోరో వెహ్వల్ ఆయో, పండితుల్కు, నిష్ణాతులు, ఇత్తకే ఉంది సబ్జెక్ట్ నగ ఊర్కు వెల్లే నాలెడ్జ్ మనంత, ఊరు వెహ్చెర్ మంతెరు. ఇదు సింధు లోయతగ మన్వల్ సంస్కృతి మొదటి సంస్కృతి. నేండు వీరు ఆర్యుల్కు బతల్ ఇంజెర్ మంతెరు ఇత్తకే మావ విశ్వ సంస్కృతి, విశ్వంనగ, ప్రపంచంనగ మమ్మటే మొదలు గురువుల్కు, మావ సంస్కృతి డగురు ఇంతెరు. ఇత్తకే ఊర్గటాల్గే మొదలు మావ సంస్కృతి ఇంజొరే ఇగ వెహ్చెర్ మంతెరు. గోండు తెగలకు సంబంధించినటువంటి జీవన శైలి, వారి సంస్కృతి, వారి మతం, వారి భాష గురించి చాలామందికి ఆసక్తి ఉంటుంది. మరియు వారు వాటిని అర్థం చేసుకోవడానికి కూడా చాలా ఆసక్తి చూపుతారు. పట్టణ జీవనంలోని భౌతిక సౌకర్యాల గురించి తెలియని ప్రతి ఒక్కరూ లోయల్లో నివసించేవారు ప్రకృతి ఆధారంగా జీవిస్తున్నారు. భౌతిక సంస్కృతికి దూరంగా నివసిస్తున్నప్పటికీ వారి దైనందిన జీవితంలో ప్రతి క్షణాన్ని నృత్యం మరియు పాటల వ్యాపారంలో సంతోషంగా గడుపుతున్న తీరును చూసి ఆశ్చర్యపోతారు. ఇత్తకే మావ ఏంద్వల్, మావోరు పాండి కుపార్ లింగు బద్దైతే ఏంద్వల్ 16 వాజ 18 డెమ్సం బవైతే ఇదు తయారు కీతోరు, ఇదు ఇన్‌కె, ఇదు ప్రధానమైన ఇన్‌కె కూచిపూడి నృత్యం, భరతనాట్యం, ఇవి ప్రధాన నాట్యాల్క్ ఆత నేండు రాజ్యాంగం నా గిరె పరిపాలన కీవలిరు. బతి 16 వాజం 18 డెమ్సం ప్రధాన నాట్యం ఆచిలె. నేండు మావ నృత్యమున్కి గుర్తింపు సెలే, రాష్ట్రాల్కు నాకు గుర్తింపు సెలే, దేశం నాకి గుర్తింపు సెలే. కూచిపూడి, భరతనాట్యం, ఇవి సమ్ది ఓ ప్రధానమైన జాతీయ నాటకాల్కు, జాతీయ నృత్యాల్కు. బతి ఇది మావోరు గోండి ధర్మగురు పాండి కుపార్ లింగో తయారు కీత నృత్యాల్కు మాత్రము ప్రధానమైన నృత్యాల్క్ ఆయో. మరటు మరి ప్రజాస్వామ్యం నా మంతటికి, ఇది రాజ్యాంగం నా మంతటికి, దేశం నా మంతటికి? ఈ దేశం నా మన్వలిర్ మరటు ప్రజల్క్ ఆయవటికి? బతల్ తప్పు మావ నృత్య మాయకి బతలితం. కంపల్సరీ గోండ్వానా రాష్ట్రం వాయలాగర్. గోండ్వానా దేశం వాతెకెనే మావ నృత్యాల్కున్ గిరే మావోర్ గోండి ధర్మగురు బద్దైతే వెహ్తోరో అవ్వు నృత్యాల్ గిరే ప్రధానమైన నృత్యాల్కు కీల మా కైదె మంత. నేండు వీర్ కియుర్. 60-70 సంవత్సరాల్క్ ఆయో, వేల సంవత్సరాల్క్ ఆతా, సెగింత నాశనం కీసెర్ మంతేర్ మావ గోండి సంస్కృతితున్. గోండి ధర్మగురు పాండి కుపార్ లింగు తయార్ కీతా ఇద్ బద్దైతే సంస్కృతి మంతయో తాన్ వీర్ నాశనం కీసెర్ మంతేర్ తప్ప నేండు వేరి కరితేర్ వీర్. నేండు ఇంకే బచ్చలే దేశంనగ బచ్చలే యూనివర్సిటీ మంతా, రాష్ట్రాల్కునా యూనివర్సిటీ మంతా, మండే 16 వాజ 18 డెంసా నేండు ప్రధాన నృత్యం బారి ఆసే సెల్లే, తేన్ గురించి బారి రీసెర్చ్ కీసే సెల్లు, బుక్స్ బారి లిహ్కిసే సెల్లు, తేన్ గురించి బారి వడ్క్సే సెల్లు. మరట్ ప్రజాలం, ప్రజాస్వామ్యం సెల్లి వాటికి, ఓటు వాట్సే సెల్లి వాటికి, మాకు సమానత్వ హక్కు సెల్లెకి? సంస్కృతితగా హక్కు మంతా, ధర్మతగా హక్కు మంతా, భాషతగా హక్కు మంతా, సమ్దిత హక్కు మంతా, మరట్ గి పూస్కల్ అవసరం మంతా. ఆనే గోండు సమాజం యొక్క గుర్తింపు దాని సంస్కృతి విలువలపై ఆధారపడి ఉంటుంది. ఇత్తెకే నన్ లిహ్కివల ఊరు లిహ్కిసెర్ మంతేర్, గోండి సంస్కృతి బచ్చలే విలువల్ పొరొ తాక్సెర్ మంతా. విలువల్ ఇత్తెకే నేండు మా భాష వరోన్ రాంగ్సీకట్ ఇత్తే గిరే ఉంది ఖరాబ్నా అక్షరం గిరే ముక్క పుట్సె సెలే. తెలుగుతగ రాంగ్సీకట్ ఇత్తెకే కొన్ని వేల పదాల్ పుట్టంతా. హిందీతగ, మరాఠీతగ, అవ్వు గలీజ్ గోష్టి మనంతా, మతి మావ గోండితగ ఉంది రాంగ్సీకట్ ఇత్తెకే గలీజ్ గోష్టి మనో. మావ గోండి ధర్మగురు పాండి కుపార్ లింగు ఆతల్ మావ సంస్కృతితున్ తయార్ కీతోర్ ఇంజొరే వెహ్చెర్ మంతేర్. ఆనే మా సంస్కృతి, మా భాష సపరేట్ మంతా నేండు. పురాతన కాలం నుండి, వేద కాలానికి ముందు నుండి దాని మనుగడ ఈ సమాజం యొక్క ప్రత్యేకమైన మరియు నిజమైన గుర్తింపు. ఈ భూమిపై ఏదైనా సమాజం ఉనికి దాని సంస్కృతి మరియు భాషపై ఆధారపడి ఉంటుంది. ఇత్తెకే వేదాల్కు బోరైతే మూలం ఇంజెర్ మంతేర్, ఆర్యుల్కున్ బతల్ మూలం ఇత్తెకే వేదాల్కు. ఆ వేదాల్కున్ మున్నెతల్ మావ గోండ్వాన సంస్కృతి మంత ఇంజి వెహ్చే మంతేర్. నేండు నన్ లిహ్కి వెహ్వల్ ఆయో, ఇద్ పుస్తకంనగ రికార్డ్ మంతా, బుక్ మంతా, బోరే పహలే మత్తే వెహంతోన్, నన్ గి రికార్డ్ తోహంతోన్. ఇదు వేదాల్క్ తెర్ మొదలు మావ సంస్కృతి మత్తా ఇంజెరే వెహ్చేర్ మంతేర్ నేండు. నేండు ఇచ్చోర్ చరిత్ర మంతా, సమ్ది మంతా, బతి నేండు మాకున్ పజ వాట్సేర్ మంతేర్ ఇత్తెకే మరటు తాన్ లాసి ఆలోచన కీవల్ అవసరం మంతా. నేండు వేదాల్కు మూలం ఇత్తేర్, వేదాల్కు తెర్ మొదలు మావ భాష, మావ సంస్కృతి మంతా. నేండు సంస్కృతితున్ రాజ్యాంగంనగ చేర్చి సీతేర్, తాన్కి లిపి సెలే, బతయి సెలే. అని మా గోండి భాషతున్ నేటికి వేరిగిరే అగ రాజ్యాంగంనగ చేర్చి సీమకి. ఇత్తెకే వేదాల్క్ తే మున్నె మత్తతున్ ప్రాధాన్యత సీయనకి, వేదాల్క్ తర్వాత వాతంగా పజటూర్ వాతుర్కున్ ప్రాధాన్యత సీయన? నేండు ఇగ్గ మూలం బోరైతే ప్రజల్కు మంతేర్, ఊర్కున్ ఫస్ట్ ప్రిఫరెన్స్ సీయన, బతి నేండు బోరే సీసెర్ సెల్లూర్ ఇత్తెకే మరటు తాన్ లాసి సపరేట్ రాష్ట్రం లాసి కంపల్సరీ తాన్ తల్క్వల్ అవసరం మంతా. సపరేట్ రాష్ట్రం ఆతెకెనే మా భాష సంస్కృతి పొరొ మాకు అధికారం బతల్ గి కియన్ లాసి అవకాశం మంతా. అహనే ఈ భూమిపై ఏదైనా సమాజం ఉనికి దాని సంస్కృతి మరియు భాషపై ఆధారపడి ఉంటుంది. నేండు భాష సొడితెకే మావ గోండ్వాన సమాజం, గోండ్వాన జాతి గిరే సమాజం సాతపే. నేండు ఇద్ బొమ్మితగా సాతపే లెక్క. నేండు భాష సొడితెకే అద్దు సాతపే లెక్క, నేండు ఆ సంస్కృతి అంత మాతపే. ఓర్ మాయ్నల్ మంజి గిరే, ఇద్ గోండ్వాన సమాజం గోండు జాతి మంజి గిరే లాభం సెలే నేండు. తాన్ లాసి గోండు తెగను పాలక తెగ అని పిలుస్తారు. ఇత్తెకే మా గోండ్వానతగ గోండు తెగ బదైతే మంతో మరట్ పరిపాలన కీవలిర్ ఆందట్ ఇంజొరే ఊరు లిహ్కిత పుస్తకనగ మంత. ఈ తెగ రాజులు ధైర్యవంతులు, వీరాభిమానులు మరియు బలవంతులు. ఇత్తెకే మా గురించి, గోండుల గురించి ఇద్ గోండు తెగ ఇనవల్ ఊరు రాజలిర్ ఆందిర్, వెల్లే ధైర్యం మంత, ఊర్కు వీర అభిమానం వెల్లే మంత, ఊర్కు బలవంతులు ఇంజొరే మా గురించి గొప్పగా లిహ్కితేర్. వారికి కళాత్మకమైనటువంటి నైపుణ్యాలు ఉన్నాయి. ఊరు కళలకు సంబంధించినటువంటి నైపుణ్యం గి వెల్లే మనంత. సాంప్రదాయం వారికి పరిపాలనను ఎలా నిర్వహించాలో పూర్తి అనుభవాన్ని ఇచ్చింది. ఇత్తెకే మావ గోండ్వాన సంస్కృతి, గోండి సంస్కృతి బహాన్ పరిపాలన కీయన ఇంజెరే మాకున్ కరుసింత బరే. ఇత్తెకే నేండు బవ పుస్తకున్ సూడిసి కరివల్ ఆయో మావ పరిపాలన. గోండి ధర్మగురు పాండి కుపార్ లింగ వెహ్త ప్రకారం మరటు తాక్తెకే మరటు బహాన్ పరిపాలన కీయన ఇంజొరే గి మాకు నేండు మంత. అదేన్ లాసిన మమ్మొట్ గోండ్వాన రాష్ట్రం తల్క్సేర్ మంతం నేండు. మరటు వెహ్వల్ ఆయో, దుస్రూర్ వెహ్చేర్ మంతేర్. ఇచ్చోర్ చొకటు మాకు అనుభవం మంత, ధైర్యం మంత, పరిపాలన కీవల్ నాలెడ్జ్ మంత ఇంజొరే గిర్ ఊరు వెహ్చేర్ మంతేర్. ఆనే బహాన్ పరిపాలన కియన ఇన్వల్ ఇగ్గే టావ మంత నేండు. మరటు సమ్దిర్కున్ సమానంగా సూడంత నేండు వీర్ గిర్ సమానంగా సూడ్సెర్ మంతెర్ బతి. స్వతంత్రం వాత పజె నేండు మాకును సమానంగా సూడ్సెర్ సెల్లుర్. ఇది దేశం నాక ప్రధానమంత్రిర్ ఆతుర్ ఆయి, రాకే ముఖ్యమంత్రిర్ ఆతుర్ ఆయి. ఊర జాతిత్కే, ఊర వర్గాల్కే, ఊర ప్రాంతాల్కునే ఊరు ప్రాధాన్యత సీసెర్ మంతెర్ బతి. మావ గోండ్వాన ప్రాంతమున్ ఆయి, గోండ్వాన జాతుల్కున్ ఆయి, గోండ్వాన సంస్కృతి తాయి భాషత పొర్రొ ప్రాధాన్యత సీసెర్ సెల్లురు, నిధులు కేటాయించే సెల్లురు, డెవలప్మెంట్ కీసెర్ సెల్లురు, మీవ కడక్ మున్నే దిస్సే మంత. ఆనే ఈ గోండ్వాన యొక్క ఈ గోండు రాజుల పరిపాలనను మనం పరిశీలిస్తే ఈ రాజులు గడ్‌మండల మరియు నాగ్పూరు దాదాపు 1700 సంవత్సరాలు పరిపాలించారని మనం చూస్తున్నాం. ఇత్తెకే మరటు 1700 సంవత్సరాలు మా గోండు రాజులు పరిపాలన కీతెర్. నేండు వీరు సీయుం సాల్క్ పరిపాలన కీసెర్ మంతెర్ బతి మరటు 1700 సంవత్సరాలు పరిపాలన కీతెర్ ఇత్తెకే గడమండలాల్తే నాగ్పూర్ యెవ్నలు ఇది ఏరియాతున్ మరటు పరిపాలన కీతెర్ ఇంజెరే వెహ్చెర్ మంతెర్. 158 AD. గోండు రాజు యదురాయ్ మడవి, నేండు మడవురా ఏడు వెంటన వతున్ బగ ఇంతెర్ ఇత్తెకే దేవగడ్ కిల్ల ఇంతెర్. దేవగడ్ కిల్లతోరు మొదలు రాజల్ బోర్ ఇత్తెకే యదురాయ్ మడవి. ఓరు యదురాయ్ మడవి 158 AD అని లాస్ట్ రాజల్ బోర్ ఇత్తెకే సుమేధ్ సహీ రాజల్, వేరు 62వ రాజు. దేవగడ్ కిల్లా రాజు యదురాయ్ కాలం 158 AD, చివరి రాజు సుమేధ్ సహీ 62వ రాజు. ఇత్తెకే మొత్తం 62 మంది రాజుల్కు పరిపాలన కీతెర్ ఈ దేవగడ్ కిల్లతును. నేండు వీరు ముఖ్యమంత్రుల్కు బోరైతే కీసెర్ మంతెర్, ప్రధానమంత్రుల్కు సీయుం సీయుం సాల్కు పరిపాలన కీసెర్ మంతెర్ బతి. మావూరు 1700 సంవత్సరాలు పరిపాలన కీతెర్ ఇంజెరే చరిత్ర వెహ్చెర్ మంతా. ఇది చరిత్ర UPSC తగాయి, పబ్లిక్ సర్వీస్ కమిషన్ తగాయి, నేండు 1వ తరగతాల్తే యూనివర్సిటీ లెవెల్ ఇది చరిత్ర బోరే వెహ్చే సెల్లు. నేండు ఇచ్చోర్ పరిపాలన కీతెర్ ఇంది దుసురు ఊరా తమ జాతిన బోరైతే రాజుల్కు మత్తెరో ఊరు పరిపాలన కీతెరో మరాఠా రాజుల్క్ ఆయి, నేండు సెల్తే బోరైతే రెడ్డి రాజుల్క్ ఆయి, వెలమ రాజుల్క్ ఆయి, బోరైతే మంతెరో. ఊరు నిన్నాంటి పరిపాలన కీతెర్ అవు చరిత్ర వెహ్చెర్ మంతెర్ బతి. నేండు మావ అసలి చరిత్ర 1700 సంవత్సరాలు పరిపాలన కీతెర్ ఇత్తెకే మరటు వెల్లే గర్వంగా ఫీల్ అయ్యవల అవసరం మంత నేండు. దేవ్‌గఢ్ గోండు రాజు నాగ్పూర్ను పరిపాలించాడు. ఇత్తెకే నేండు నాగ్పూర్ తగా మావ రాజ్యం సెల్లే, మావ పరిపాలన సెల్లే, జస్ట్ MLA ఆసెర్ మంతెర్ బతి ముఖ్యమంత్రి అగ్గ ఫడ్నవీస్ మంతోర్ ఇంకే నేండు. ఓరు నిన్నాంటితోర్ బతి నేండు అది గోండ్వాన ప్రాంతం ఆందు మావ. నేండు గోండ్వాన ప్రాంతం నగా మహారాష్ట్ర ఇంజెర్ పొరొల్ దొస్సి ఊరు పరిపాలన కీసెర్ మంతెర్ ఇంకే తెలంగాణ దగ్గర గోండ్వాన ప్రాంతం అంతా. నేండు చార్మినార్ ఆయి, గోల్కొండ ఆయి, నేండు ఇక వరంగల్ తా కిల్లా ఆయి, హన్మకొండ రామప్ప, ఇవి సమ్ది మావ ఏరియా ఆందు గోండ్వాన ప్రాంతం నగా పరిపాలన మరటు గోండు రాజులు పరిపాలన కీతాందు. బతి నేండు బతలు తాన్ దుసర పొరొల్ దొస్సి నేండు మాకున్ పరిపాలన కీసెర్ మంతెర్. చాందా రాజులు కూడా చాలా కాలం పరిపాలించారు. నేండు దేవగఢ్ కిల్లతగా వీరాయ బతి చాందా రాజులు గిరే వెల్లే కాలం పరిపాలన కీ క్రీస్తు శకం 1751 వరకు మొత్తం 22 మంది రాజులు ఒక రాణి పరిపాలించారు. ఇత్తెకే చాందా రాజ్యం నగిరే 1751 వరకు 22 మంది రాజులు ఉంది రాణి పరిపాలన కీతెర్ ఇంజెరే వెహ్చెర్ మంతెర్. వీరుర్ మొదటి రాజు బోరు భీముడు, భీము రాజల్ బేరే చాందా తగా మొదలు పరిపాలన కీతెర్. భీమ్ బల్లాల్ సింగ్ ఇన్వల్ సిడమురురు మొదటి రాజల్ ఆందురు. వీరు క్రీస్తు శకం 1240లో వీర పరిపాలన కొనసాగుతా. వీరురు చివరి రాజు నీలకంఠ షాకు క్రీస్తు శకం 1751 కాలం ఇవ్వబడింది. 1751 వరకు వీరు ఆత్రం నీలకంఠ షా రాజల్ ఆందురు. తాన్కు మొదలు భీమ్ బల్లాల్ షా బేహే సిడముర్రు పరిపాలన తాక్తా, నాల్వేన్ సగతోరు సిడం పరిపాలన తాక్తా అంటే క్రీస్తు శకం 1240 నుండి 1751 వరకు దాదాపు 22 మంది రాజులు మరియు ఒక రాణి మొత్తం పాలన 511 సంవత్సరాలు పరిపాలన కీతెర్. ఇది చరిత్ర బోరు వెహ్చెర్ మంతెర్ వేహర్. నేండు రాష్ట్ర ముఖ్యమంత్రుల్కు వెహ్చెర్ మంతెర్ కి, దేశ ప్రధానమంత్రుల్కు వెహ్చెర్ మంతెర్ కి, హిస్టరీ ప్రొఫెసర్కు వెహ్చెర్ మంతెర్ కి, నేండు యూనివర్సిటీ ప్రొఫెసర్కు ఇవి చరిత్ర వెహ్చెర్ మంతెర్ కి బతలు. 1700 సంవత్సరాల పరిపాలన కీతెర్ గోండు రాజుల్కు అని 511 సంవత్సరాల పరిపాలన కీతెర్ ఇంజెరె బోర్ హిస్టరీ ప్రొఫెసర్ వెహ్చెర్ మంతోర్ కి. నేండు మానవ హక్కుల్క్ ఇంతెర్. నేండు వెల్లె వెల్లె సంఘాల్కు వాత, మానవ హక్కుల వేదిక బేరే, సెల్తే ఉండే రకరకాల్కునా వేదికల్కు వాత నేండు దేశం నగ, నేషనల్కు నగ, ఓ వెల్లె వెల్లె రకాల్కు నగ మంతా, బతి ఇది చరిత్ర బోర్ వెహ్చె మంతాడ్ వెహట్. మానవ హక్కుల్క్ ఇత్తెకె ఇది మానవ హక్కు ఆయో? మా గోండి భాష మానవ హక్కు ఆయో? గోండి సంస్కృతి మావ మానవ హక్కు ఆయో? మా వనరుల్కు సొంజె మంతా ఇది గోండ్వాన ప్రాంతం నగ, గోదావరి ప్రాంతంన ఏర్ సొంజె మంతా, ఇది మానవ హక్కు ఆయో? నేండు మానవ హక్కుల వేదికల్కు ఇంజెరె దొస్సెర్ మంతెర్, నేషనల్ హ్యూమన్ రైట్స్ కమిషన్ ఇంజెరె దొస్సెర్ మంతెర్. వెల్లె కుల సంఘాల్కు మంతా, ప్రాంత సంఘాల్కు మంతా, ఓ హరేక్ సంఘం మంతా, మతి గోండ్వాన చరిత్ర గురించి బోర్ వెహ్చె మంతెర్ వెహట్. నేండు మానవ హక్కుల వేదికల్ తగ ప్రొఫెసర్కు మంతెర్. ప్రతి స్టేట్ లగ ఈ స్టేట్ యూనివర్సిటీస్ మంతా, సెంట్రల్ యూనివర్సిటీస్ మంతా, ఇన్స్టిట్యూట్ మంతా, రీసెర్చ్ ఇన్స్టిట్యూట్ మంతా. నేండు ఈ రీసెర్చ్ ఇన్స్టిట్యూట్ బేకె రీసెర్చ్ కీసెర్ మంతెర్, బోర్ రీసెర్చ్ కీసెర్ మంతెర్? ఇవ్కున్ గురించి బారి వడ్క్సె సెల్లుర్? నేండు పరిపాలన కీత నాగ్పూర్ తగ కడక్ ముంజె మా కోట అందిస్తేర్ మంతా, అవుకున్ గురించి బారి రీసెర్చ్ కీసె సెల్లుర్, అవుకున్ గురించి బారి ఫోటో రెహ్చె సెల్లుర్, వీడియో బారి రెహ్చె సెల్లుర్, అవుకున్ గురించి బారి వడ్క్సె సెల్లుర్, బారి సొంజె సెల్లుర్? అగ సొత్తెకె వీర్కు బతై విటాడ్ మంత బతల్, వీర్కున్ బతై లాగ్వాల్ మంత బతల్? ఇత్తెకె సమాన మానవ హక్కుల్క్ ఇత్తెకె ఇది గోండ్వాన ప్రాంతం నగ మన్వలిర్కున్ మానవుల్కు హక్కుల్కు సెల్లే, వీరు మానవుల్ ఆయురిత్తం. నేండు బద్ద బద్ద వేదిక తయారు కీసి సొంత లాభం లాసి వీరు బతల్ కీసెర్ మంతెర్ ఇత్తెకె చాలా వేదికల్కు మంతా, నేండు తమ్వ మనుగడత లాసి, స్వార్థం లాసి కామ్ కీసెర్ మంతెర్, బతి నేండు ఇంకె బవ్ అయితే వెహవలికి మంతంగ్ ఇవ్కుని గురించి బారి వడ్క్సె సెల్లుర్? నేండు భాష గురించి, సంస్కృతి గురించి, మావ రాజ్య పరిపాలన గురించి, కోటల పరిపాలన గురించి నేండు వరూర్ గిరె సంఘాల్కు వడ్క్సె సెల్లే, నేండు పార్టీ వడ్క్సె సెల్లే, బోరె ఎమ్మెల్యే వడ్క్సె సెల్లుర్, బోరె ఎంపీ వడ్క్సె సెల్లుర్, బోరె ప్రధానమంత్రి వడ్క్సె సెల్లుర్, బోరె ముఖ్యమంత్రి వడ్క్సె సెల్లుర్. నేండు ఈతల్ పరిస్థితి మంత కాబట్టి మావ చరిత్రతున్ మరటే వడక లాగర్. వీరు బోరే వడకాంతుర్ ఇత్తెకె ఊరు వడకూరు, ఊర్కు టావ గిరె సెల్లే, ఊరు టావ మత్తె గిరె ఊరు వడక పర్రూరు, బారిత్తెకె ఇది బానిస తాక్సెర్ మంత. నేండు మాకున్ బానిసగా సూడిసెర్ మంతెర్, కాబట్టి నేండు మావ చరిత్రతున్, మావ అస్తిత్వమున్, మావ వనరుల్కున్ మరటే వడక లాగర్, అస్కెనే మావ గోండ్ రాజులు మధ్యప్రదేశ్లో అనేక రాజ్యాలను స్థాపించారు. దేవ్గఢ్, గఢమండల, ఖేర్లా, చాందా, అహనే ఇతర రాజధానులు. బౌద్ధులు మరియు బ్రాహ్మణుల మధ్య జరిగిన సంఘర్షణలో మధ్య భారతదేశంలోని హిందూ రాజ్యాలు, ఈ మొత్తము బతల్ కీతెర్ ఇత్తెకె వీరు సమ్దిరు బౌద్ధుల్కు, బ్రాహ్మణుల్కు మావ రాజ్యాల్కు పొర్రొ దాడుల్ కీతెర్. ఈ పరిస్థితిని సద్వినియోగం చేసుకొని గోండులు అక్కడ తమ రాజ్యాలను స్థాపించారు. బౌద్ధుల్ గిరె మా పొర్రొ దాడి కీతెరు, హిందువుల్కు దాడి కీతెరు, ఆర్యుల్కు దాడి కీతెరు. అవ్ దాడి కీత పజ గిరె తర్వాత ముస్లిమ్స్ గిరె మా రాజ్యాల్కున్ పొర్రొ దాడి కీతెరు, దండయాత్ర కీతెరు. ఈను అనేక రకాలుగా దాడులు ఆత పజ నేండు మావ అస్తిత్వము, చరిత్ర నేండు మావ కడ్కున్ మున్నె దిస్వకనే ఆసెర్ మంత. నేండు బోరే వడ్క్సెర్ సెల్లుర్ మావ చరిత్రతున్, ఇది చరిత్ర ఆందు నేండు ఇంజెర్ గిరె బోరే వడ్క్సెర్ సెల్లుర్. తమ్వ బవ్వ నేండు సెల్లెంగా ఆధారాల్కున్ వడ్క్సెర్ మంతెర్. కాబట్టి మరట్ గిరె యువత, ముఖ్యంగా యువత, మీకున్ దహబొటన దండోస్ ముజ్రా, బారిత్తెకె యువత ఇన్కే కరిసెర్ మంతిట్. కాబట్టి సొన్వల్ పీడిత సొడిత, నేండు ఇది వాయివల్ పీడి బదైతే మంతయో, మీమెటు కంపల్సరీ చదువు ఇత్తెకె మావ చదువు, మావ సమాజంన గోండ్వాన చరిత్ర బద్ మంత అద్ చరిత్ర కరికింటు మీమెటు. నేండు పుస్తక నగ, మావ పుస్తక నగ గోండ్వాన చరిత్ర సెల్లే. గోండ్ రాజుల్కునా చరిత్ర సెల్లే, నేండు పరిపాలన కీత మా భాషత పొర్రొ చరిత్ర సెల్లే. నేండు మావ భాష సింధు హరప్ప లో నాగరికత తెర ముదడల్ అస్కెడల్ మంత మావ నాగరికత. నేండు ఇవ్ పూనా నాగరికత తయారు కీతెరు. ఇంకెన్ వెహ్తోన్ ముస్లిమ్స్, బ్రాహ్మణ్స్, ఆర్యుల్కు, బ్రిటిషర్సు, వీరు సమ్దిర్ మా పొర్రొ దాడి కీతెరు. నేండు ఊరే నేండు మాకున్ పరిపాలన కీసెర్ మంతెరు, మీకున్ సమానంగా సూడంతం, అద్ బత్తే కీంతం ఇంజెరె, నేండు బగ సమానంగా సూడిసెర్ మంతెరు వెహట్. నేండు ఛత్తీస్గఢ్ తగ బచ్చుర్కునో ప్రతిరోజు అగ జక్సెర్ మంతెరు, అగ సావెలిర్ బోర్ ఆందిర్? మావుర్ ఆందిర్, గోండ్వాన ప్రాంతం నగ మావురే సాసెర్ మంతెరు. నేండు బారి అగ సమానత్వం బేక సొడిత మంజే? ఊరు మాయనలే ఆయుర్ కి? నేండు అగ పెట్టుబడిదారుల్కు, అగ వనరుల్కు మంత, ఛత్తీస్గఢ్ ఆయో గోండ్వాన ప్రాంతం నగ వనరుల్కు మంత. ఆ వనరుల్కు తోడ్సనే ఇది మావ భారతదేశం పిస్సెర్ మంత, రాష్ట్రాల్కు పిస్సెర్ మంత నేండు అవ్. ఆ వనరుల్కు దోచుకున్న లాసి పెట్టుబడిదారుల్కు, వ్యాపార వర్గాల్కు, పారిశ్రామిక వర్గాల్కు నకిలీ అగ బోరైతే మాయనలిర్కున్ దొస్సి నక్సలైట్ రూపంనే, పోలీస్ రూపంనే మాకునే జక్సి నేండు మావ జాతితున్, మావ సమాజమున్, మావ భాషతున్, సంస్కృతిన్ అంతం కియన్ లాసి ప్రయత్నం కీసెర్ మంతెరు. తేన్ పొర్రొ బోరే అవగాహన మావకున్ సెల్లే. కాబట్టి మిమ్మెటు కరిత యువత కంపల్సరీ ఆలోచన కియ్వల్ అవసరం మంత. నన్న వెహ్వాల్ కరల్ ఆంది కి, లబడ్ ఆంది కి, కల్పితం ఆంది కి, బతల్ ఆంది ఇన్వల్ కి మిమ్మెటు ఆలోచన కియ్వల్ అవసరం మంత. నేండు మావ చరిత్ర గురించి మరటే వడకలాగర్, బోరే దుసరూరు వడకురు. నేండు మాకు పెట్టిన అవసరం మంత ఇత్తకే మరటే గోలి మింగలాగర్ కాబట్టి, నేండు మావ చరిత్ర మంత కాబట్టి మరటే వడకలాగర్. బోరో ముఖ్యమంత్రియో, ప్రధానమంత్రియో, ఎమ్మెల్యేర్ ఆతురు, ఎంపీర్ ఆతురు, దుసరూరు బోరే వడకురు. కాబట్టి మరటు నేండు ఇచ్చోరు డగ్గురు చరిత్ర మంత, అస్తిత్వం మంత, సంస్కృతి మంత, మరటు గిరే నరుం సేమ్ మత్తకే నేండు మావ సమ్ది బూడే మంత, తాన్ లాసి మరటు చేతో ఆయవల అవసరం మంత, మరటు మావ చరిత్రతున్ మీడు సమ్దిరే అధ్యయనం కియవల అవసరం మంత. నేండు కూప్ కరిసి మనకిట్ బతి, వెల్లే కరితిట్, సమ్ది గి కరిసి మనకిట్ బతి, గోండ్వాన చరిత్రతున్ అధ్యయనం కియవల అవసరం మంత. నేండు గోండ్వాన చరిత్రతున్, మావ గోండ్వానయే మావ మాతృభూమి. నేండు మాతృభూమి, మాతృ చరిత్రతున్ మీడు చదివి సొత్తకే నేండు దుసరో బచ్చలే గిర్ కరిసి మనకిట్ అవు చరిత్ర ఆయో, అవు అసలు రికార్డ్ నగన్ వాయో, లెక్కతగన్ వాయో. నేండు కాబట్టి కంపల్సరీ మీడు సమ్దిరే ఇది గోండ్వాన చరిత్రతున్ అధ్యయనం కియవల మంత. యువత, ముఖ్యంగా విద్యార్థి, మావురు స్టూడెంట్స్ ఇంకే కరివలిర్ బోరైతే స్టూడెంట్స్ మంతేరు, ఊరు స్టూడెంట్స్ గిరే మా గోండ్వాన చరిత్రతున్ కరియట్. ఇది బగాన్ పుస్తకనగ పుట్టో, బోరే టీచర్ గి వేహురు, బోరే ప్రొఫెసర్ గి వేహురు, బద్దే గవర్నమెంట్ గిరే మా చరిత్రతున్ బుక్ నగ ప్రింట్ కియో. నేండు మర్స్కుల రామ్జీ గోండు గిరే బచ్చలే స్వతంత్ర పోరాటం కీతురు, కుమ్రం భీమున్ తెర మొదలు పోరాటం కీతురు బతి నేండు వేరికి గుర్తింపు సెల్లే, బద్దే పుస్తకనగ లిఖి కీసే సెల్లురు. నేండు బోరో టైం పాస్ కీతురు రా పుస్తక లిఖి కీసే మంతేరు. అది చరిత్ర మరటు చదివిసే మంతాట్. బతి మావన చరిత్ర ఊరు బారి లిఖి కీసే ఇంజరికి మీరు పూసికియనా. నేండు స్టూడెంట్స్ 1వ తరగతి 10వ తరగతి ఈ విద్యార్థులు బోరైతే మంతిటో ఇది చరిత్ర మింబడికి కరికియనా, వాచికియనా, అర్థం కియనా. ఇది మావ చరిత్ర బారి సెల్లే, మావ భాష బారి సెల్లే, మావ సంస్కృతి బారి సెల్లే. దుసరో సంస్కృతితునే మావ ఇంజేయ మంతాట్ మరట్. దుసరో భాషతునే మావ ఇంగ్లీష్, తెలుగు, కన్నడ, మలయాళం అవే భాషలకు మావంగ్ ఇంజేయ మంతాట్ బతి మావ భాష, మావ సంస్కృతితున్ మరట్ మావ ఇంజేయ సెల్వాట్. నేండు పరాయి భాషయే మాకు వెల్లే, బహన ఆతతేకే సోనేద్దా తాత వెల్లే గోడ్ పాసే మంత బతి మావ సంస్కృతి, మావ భాష గోడ్ పాసే సెల్లే. నేండు కొందరు మాగా గిర్ మంతేరు, మా సమాజం నగిరే విమర్శ కిసెర్ మంతేర్ కి గోండి భాష బారి కరియనా, ఇంగ్లీష్ కరియనా. ఇంగ్లీష్ కరియటు, తెలుగు కరియటు, హిందీ కరియటు, వందల భాష కరియటు బతి గోండితున్ మాత్రం పక్క మరంగవల్ సెల్లే. గోండి భాష మత్తకనే నేండు గోండి సంస్కృతి మనంతా, గోండి ధర్మం మనంతా, గోండ్వాన సమాజం మనంతా, గోండి పిస్వల్ మంతా. నేండు ఆనితకే ఇంగ్లీష్ బారి, ఇంగ్లీష్ నేండు నార్ నాటే ఇంగ్లీష్ అవసరం సెల్లే, తెలుగు గిర్ అవసరం సెల్లే, మరి నార్ నాటే ఇంగ్లీష్ వడకతేకనే పిసెర్ మంతటి కి, తెలుగు వడకతేకనే పిసెర్ మంతటి కి, మా భాష మరటి వడకతేకనే పిసెర్ మంతటి. ఈ దుసరో భాష మాకు అవసరం సెల్లే. నేండు కేతి కీవల్ మంతో, ఓనికి ఇంగ్లీష్ అవసరం సెల్లే, తెలుగు అవసరం సెల్లే. నేండు గోండి భాష రాజ్యాంగంన చేరుసిత్తకే ఇంగ్లీష్ బానో, తెలుగు బానో, మావగి రహన్ వంత. ఐఏఎస్ ఆయనతే గిరే గోండి భాషతే లిఖికేవచ్చు, డిఎస్సి లిఖికేనతే గిరే గోండి భాషతే లిఖికేవచ్చు, పుస్తకనగ చరిత్ర గిరే గోండి భాషతే లిఖికేవచ్చు, హరేక్ గ్రంథం గిరే, రీసెర్చ్ ఇన్స్టిట్యూట్ ప్రొఫెసర్క్ ఆయవచ్చు గోండి భాషతే, ప్రొఫెసర్క్ ఆయవచ్చు, టీచర్స్ గోండి భాషతే ఆయవచ్చు. నేండు గోండి భాష రాజ్యాంగంన చేర్స్తకే దుసరో జాతిర్ గిరే, దుసరో దేశంన గిరే గోండి కరిసి గోండి మాకున్ వేహవచ్చు. గోండి భాష రక్షణ ఆంత కి సెల్లే. మరటే గోండి వడకనేకనే రక్షణ ఆయో. ప్రభుత్వాలు గిరే మాకును చట్ట రూపంనే తచ్చి మా గోండి భాషతున్ స్కూల్స్ స్టార్ట్ కియనా, యూనివర్సిటీత కోర్స్ స్టార్ట్ కియనా, ఇన్స్టిట్యూట్ స్టార్ట్ కియనా. గోండి భాష డెవలప్మెంట్, ఇంకే తెలుగు భాష డెవలప్మెంట్, ఇంగ్లీష్ భాష డెవలప్మెంట్, సంస్కృతి భాష డెవలప్మెంట్ బహాన అయితే డెవలప్మెంట్స్ ఇన్స్టిట్యూట్ మంతంగో అద్వేసే మాకున్ గిర్ గోండి భాష సెంట్రల్ గోండి లాంగ్వేజ్ డెవలప్మెంట్ ఇంజరే భారతదేశం నగ మంత. నేండు ఉంది రాష్ట్రం నగ తెలుగు ఇత్తేకి ఉంది రాష్ట్రం నా మంత, కన్నడం ఉంది రాష్ట్రం నా మంత, తమిళ్ ఉంది రాష్ట్రం నా మంత, గోండి ఇత్తేకి భారతదేశం నా మంత, భారతదేశం బగ మంత గోండ్వాన రాష్ట్రం నా మంత. కాబట్టి సపరేటు రాజ్యాంగం నగ నేటి వేరి గిర్ 60-70 సాల్కు ఆత, నేండు రాజ్యాంగం నగ గిర్ మాకు చోటు సెల్లితేకి మా పరిస్థితి బతల్ మంత? దేని గురించి ప్రధానమంత్రి వడుకోరు, ముఖ్యమంత్రుల్కు వడుకురు, మావురు ఎమ్మెల్యేలు వడుకురు, మావురు ఎంపీరు వడుకురు, ఊకున్ అవగాహన సెల్లే. నేండు గోండి భాష రాజ్యాంగం నా వాస్తకే తెలుగు బహాన ఇంకే అఫీషియల్ లాంగ్వేజ్ ఆతా, ఉర్దూ భాష అఫీషియల్ లాంగ్వేజ్, ఇంగ్లీష్ భాష అఫీషియల్ లాంగ్వేజ్ ఆతా, అద్వేసే గోండి భాష గిరే అఫీషియల్ లాంగ్వేజ్ ఆతే గిరే కోయితుర్ ఆయో హరేక్ జాతితుర్, హరేక్ సమాజ్నుర్ గోండి భాష చదువుసి టీటీసీ కియవచ్చు, బీఈడి కియవచ్చు, ఇంగ్లీష్ నా గిరే బహాన్ ప్రొఫెసర్కు మంతేరు, గోండి భాషతగ్గ ప్రొఫెసర్కు ఆయవచ్చు, టీచర్ ఆయవచ్చు. కాబట్టి ఊరేందగి రక్షణ ఆంతా, ఊర్ గిరే రీసెర్చ్ కింతేర్, ఊర్ గిరే బుక్స్ లిఖి కింతేర్, మా పొర్రొ అధ్యయనం కింతేర్, చరిత్ర కింతేర్. కాబట్టి డెవలప్మెంట్ ఆయవల అవకాశం మంత, నిధుల్కు వాయవల అవకాశం మంత. కాబట్టి నేండు గవర్నమెంట్ కంపల్సరీ మావా పేన్కున్ పొరొ గిరే. నేండు మావా పేన్కు హర్రి నాట కిసెర్ మంతట్, అవు పేన్కున్కి గవర్నమెంట్ గుర్తింపు సెల్లే. నిధుల్కు సీసెర్ సెల్లే. బారి సీసెర్ ఇత్తే గవర్నమెంట్ మరట రికార్డే సెల్లే బట్టగా. రికార్డు సెల్వ సొంజి కేంద్ర ప్రభుత్వమై రాష్ట్ర ప్రభుత్వం మాకు నిధుల్కు సీసే సెల్లే. మావా నిధుల్కు వసే మంతా, ట్యాక్స్ దొస్సే మంతట్ బతి రిటర్న్ మావా పేన్కును భాషతున్ పొర్రొ నిధులు డెవలప్మెంట్ కీసే సెల్లురు. మరట రక్షణ కీసెర్ మంతట్, ప్రభుత్వాలు రక్షణ కీసే సెల్లర్. మరట్ ఓటు వాట్సె మంతట్, మావ వనరుల్కు వోసె మంతె. ఏరు, కేడ, భూమి, గనుల్కు సమ్ది, సింగరేణి, సమ్ది సమ్ది వోసెర్ మంతెర్. బతి మావ భాషతు లాసి, సంస్కృతి లాసి, మావ మనుగడతు లాసి నేటి వారి గిరె మాకు రోన్ మన్లె దిక్ సెలె, కెర్లె ఆంగడ దిక్ సెలె, ఉన్లె ఏరు దిక్ సెలె, వావుటును పంట పండుస్లె ఏరు దిక్ సెలె, ఈతల్ పరిస్థితి మాకును సూడిసెర్ మంతటి. ఇత్తెకె వీరు పరిపాలన కీసెర్ మంతెర్ కి, మాకును బతల్ కీసెర్ మంతెర్ కి ఇండోల్ మిమెట్ గిర ఆలోచన కీవల్ అవసరం మంత. కంపల్సరీ గోండ్వాన రాష్ట్రం వాతెకెనే భాష, ధర్మ, సంస్కృతి, వనరుల్కు, మర డెవలప్మెంట్ అంతట్. అచ్చో వేగర బోర్ గిరె కల్లె కబురుకు బతంగి వెహనీర్ బతి నేటి వేరి గిరె బోరే కియ పరు, ఇది అసాధ్యం గిర ఆయో. నేడు తెలంగాణ వాత పది గిర సూడిసెర్ మంతట్, స్వతంత్రం వాత పది గిర సూడిసెర్ మంతట్, మా పొర్రొ దాడులు జరిసె మంత, అనేక రకాల్కు దాడులు జరిసె మంత. వీరు బోరే బతాయి కియ పరు. యువత, ముఖ్యంగా విద్యార్థులు, మావురు కర్వెలిర్ కాండిర్, చుడ్డు కాండిర్, మీకు వెల్లె మిమెటు పేందాతన మీకు బుద్ధి మనంత కాబట్టి తప్పకుండా మిమెటు వెల్లె ఆలోచన కీవల్ అవసరం మంత. నేండు వేడిల్కు కరితురూరు టీచర్సు అయి ఉండే ఉద్యోగస్తులు కూడా ఇంకె ఏజ్ వీడ్త బతి ఇంకె వాయివలు బద్దైతే సమాజం మంతయో కరివలి కాండిరు. తప్పకుండా నేండు 1వ తరగతి తల్ తే డిగ్రీ, పీజీ, ఇంటర్ కీవలి బోరైతే యువత మంతయో మిమెటు తప్పకుండా మిమెటు గిరె తేన్ పొర్రొ అధ్యయనం కీవల్ అవసరం మంత, కరివల్ అవసరం మంత, నేండు తేన్ ఆలోచన కీవల్ అవసరం మంత. మీ పొర్రొ భవిష్యత్ ఆధారపడి మంత నేండు. మావ గోండ్వాన చరిత్ర, సంస్కృతి, సాంప్రదాయాల్కు సమ్ది రక్షణ ఆయన ఇతెకె, గోండ్వాన రాష్ట్రం వాయన ఇతె గిరె మావురు కరితురూరు కాండిర్ పొర్రొ ఇంకె 8th, 9th, 10th, 5th, 6th, 7th బదైతే క్లాసుల్కు మంతరో ఊరు కాండిర్ సమ్దిరే తేన్ పొర్రొ దృష్టి ఆలోచన కీవల్ అవసరం మంత. నేడు మావ మాతృభూమి ఆంద్ ఇద్దు, గోండ్వాన ఇతెకె మావ మాతృభూమి. నేడు మావ మాతృభూమితును బతల్ కీసెరే మంతెర్ ఇతె కైకును ఉంది కాకు ఉంసెర్ మంతెరు, కడ్కును ఉంది కాకు ఉంసెర్ మంతెరు, మొసుడును ఉంది కాకు ఉంసెర్ మంతెరు, పల్కును ఉంది కాకు ఉంసెర్ మంతెరు, కెల్కును ఉంది కాకు ఉంసెర్ మంతెరు నేడు. బోరు రాక్షసుల్కు మావ బెయ్యను, ఇది మాతృభూమి బద్దైతే గోండ్వాన మంతయో తాన్కు కైకు కాల్కును సమ్దితును మావ తింజెర్ మంతెర్ ఇంకె సప. అవు డేగలిక్ బహాను సాత పజ మొత్తం వాసి తింతంగో అవు గిర్ సెల్లెం బతి ఇంకె మాయనన రూపంనె పరిపాలన రూపంనె మావ గోండ్వాన మాతృభూమితున్ బతల్ కీసెర్ మంతెర్ ఇత్తెకె వీరు పాలకులు మావ అవ్వల్ బద్దైతే గోండ్వాన మంతయో గోండ్వాన తగ మనవలిక్ వనరుల్కు, మా వనరుల్కు ఇత్తెకె ఇంకె బవు, మా గోండ్వాన అవ్వల్ ఇదు గోండ్వాన మాతృభూమి తగ కడ్కు, మొసొకు, కెల్కు, బతలు పల్కు బవైతే మంతంగో, ఇవి అవయవాల్కు ఇతె బతలు కేడ, ఏరు, వావురు, అని వనరుల్కు మంతం, మహగ బొగ్గు గనుల్కు మంతం, ఇది సిమెంట్ బతలు, అనేక రకాల్కు మంత, నిక్షేపాల్కు మంత, ఆయిల్ మంత, సమ్ది మంత, సమ్ది మంత నేడు. ఇది భారతదేశమే గోండ్వాన తల్ పిస్సెర్ మంత నేడు. ఛత్తీస్‌గఢ్ తగ్గ తెలంగాణత్కు కరెంట్ సప్లై కీసె మంత్రి తగ్గ గోండ్వాన ప్రాంతం ఆంద్, మావయ ఆంద్ అద్ గిరె. ఛత్తీస్‌గఢ్ తలు ముఖ్యమంత్రి తెలంగాణ వీరు మావురు కేసీఆర్ అస్కె ఛత్తీస్‌గఢ్ తలు కరెంట్ గె ఏత్తెర్. అద్ బగటల ఆందు? గోండ్వాన ప్రాంతం ఆందు, అద్ కేడ మావయ ఆందు, అద్ వనరుల్క్ మావగ ఆందు, ఏర్ మావయ ఆందు, అద్ ఇద్ మావ అవ్వల్ ఆందు. ఇద్ గోండ్వాన అవ్వల్ ఆందు, ఇద్ గోండ్వాన అవ్వను వీరు బతల్ కీసెర్ మంతెరు, తాను మొత్తము మావ నర నరాల్క్ నరు నెత్తురు ఉంసెర్ మంతెర్, నెత్తురు ఉంజెర్ మంతెర్ మావ. కాబట్టి మీరు సమ్దిరే తేన్ పొర్రొ ఆలోచన కీవల్ అవసరం మంత, తేన్ పొర్రొ అధ్యయనం కీవల్ అవసరం మంత. కరల్ బతల్ ఆంద్, లబడ్ ఆంద్, వేర్ వెహవల్ కరల్ ఆంద్ కి లబడ్ ఆంద్ కి మిమెట్ గిర ఆలోచన కీవల్ అవసరం మంత. కల్పితం వెహ్చెర్ మంతోర్ కి, సెల్తె బతల్ వెహ్చెర్ మంతోర్ కి మిమెట్ గిర ఆలోచన కీవల్ అవసరం మంత. నేండ్ ఇచ్చోర్ డగురు చరిత్ర ఆందు, చుడు చరిత్ర ఆందు, బోర్ వెహ్చెర్ మంతెర్, ప్రొఫెసర్కు వెహ్చెర్ మంతెర్ కి మావురు బోర్ వెహ్చెర్ మంతెర్ ఇన్వల్ మిమెట్ అధ్యయనం కీవల్ అవసరం మంత నేండ్. తాన్ లాసి మీకును సమ్దిర్కున్ దహ బొటన దండోస్ ముజ్రె కీసెరె. ఇచ్చోర్ డగురి చరిత్ర మంత, తేన్ లాసి మిమెట్ మున్నె సమ్దిరే మరటు ఇంకె కరివలిర్ కాండిర్, స్కూల్కు నాకు సొన్వలిర్ కాండిరు, తేన్ ముఖ్యంగా అధ్యయనం కీవల్ అవసరం మంత నేండ్. నార్ నాటే సాడ మంత, సాడనగ బోరైతే స్కూల్స్ మంత, ఆశ్రమ స్కూల్కు మంత, గురుకుల్కు మంత, ఏకలవ్య విద్యాల్కు మంత, ట్రైబల్ వెల్ఫేర్ స్కూల్స్ మంత. ఈ స్కూల్స్ నగ మిమెటు తేన్ కేంచి, తేన్ అధ్యయనం కియన, పుస్తకం ఏతన, చదువన మిమెటు, అస్కె మిమెటు అసల్ చరిత్ర చదువుత. పుస్తక్ నగ వెహవల్ మీవ చరిత్ర వెహుర్. స్కూల్స్ నగ ఇంకె ఎంపీపీ స్కూల్స్ మంత, ట్రైబల్ వెల్ఫేర్ స్కూల్స్ మంత, ఐటీడీఏ స్కూల్స్ మంత. ఈ స్కూల్స్ నగ ఇద్ చరిత్ర వెహురు, ఇద్ భాష వెహురు, ఇద్ సంస్కృతి వెహురు. ఇద్ కరివెస్ వత్తెకె మిమెటు మీవ సమాజమునె మిమెటు నష్టం కీతపు, మీవ సమాజమే అంతం అంత. కాబట్టి తప్పకుండా మిమెట్ గిరె సమ్దిర్ అర్థం కీసి వెహవల్ కరల్ మంత, లబడ్ మంత, మిమెట్ గిరె ఆలోచన కీవల్ అవసరం మంత. ఆలోచన కీసి మిమెట్ గిరె నా వెహవల్ బద్దైతే మంత తేన్ సపోర్ట్ కియన ఇంజెరె సమ్దిర్కున్ దహ బొటన దండోస్ ముజ్ర కీస్రె జై సేవ కీస్రె మంతోన్.